T'hà à senta a fola di u magu è di u maravigliosu sicretu ch'ellu hà datu à i pastori. Una volta, annantu à l'isula di Corsica, c'era un orcu, chjamatu dinò u magu, chì facia trimà i pastori. In quiddi tempi l'omi sò guasi tutti pastori. È campani felici cù i so bandi di capri è di pecuri, ma sarianu ancu più felici s'eddu ùn c'era stu magu, intanatu vicinu, ind'a muntagna. Stà in punta à u Monti d'Oru, in una sapara tamantona. Stà quì dipoi sempri incù a moglia, a maga, è edda po saparia fà annantu à i ziteddi i cambiamenti i più strasurdinarii. Si dici ch'edda hè capaci à falli turnà malmignatti, cateddi muntanini, ricci, o tal'altru animali ch'edda inventa. Allora, pà ammasgiulalli, i pastori li rigalanu latti, è assai latti. Ma u magu ùn hè mai techju. D'insù, da u capu à u monti, à voci rivolta dumanda: «Mi ci vò u latti! Mi ci vò u latti!» Quand'eddu s'avvicina, burubum bum bum, burubum bum bum, incù i so zamponi, faci trimà tuttu. Tandu i mammi piattani i ziteddi sottu à i cuperti in peddi d'agneddi. È zitti muti. È po un ghjornu, o piuttostu una notti, in cor d'inguernu, u magu si lampa ind'u casgili è si ni porta, in più di u latti, tuttu u seru. U seru hè stu liquidu un pocu agru chì i pastori danu à i purceddi, dopu sguttatu i frumagli. Allora, beddi stunati si dumandani: «U magu è a moglia, chì ni facini di tuttu stu seru? Ùn hè mancu bonu à magnà. Noi altri u demu à i purceddi, ma eddi purceddi ùn n'ani mancu. È quantunque, sò be' i so zampati annantu à a tarra umida.» A risposta ùn si faci aspittà. U ghjornu stessu, dopu meziornu, versu 4 ori, i magunelli sò quì, annantu à i cantoni, è si sciaccani fittoni di pani cù un casgiu frescu frescu, cusì lighjeru, chì pari più cà bonu. Ùn ci hè cà da senta li grignulà di cuntintezza, incù suspiri chì ribombanu in tuttu altu. I mammi ùn a poni micca suppurtà. Dicini: «Avà basta cù stu magu. Ci voli à imprighjunallu. Tandu po sarà ubligatu di dà, per i nostri figlioli, u sicretu di stu frumagliu cusì lighjeru è chì si pò magnà da ch'eddu hè fattu.» Ma comu fà parchì u magu dessi u so sicretu? Oh, si sentini i donni chì a si discorrini sottu voci. È quandu pensani d'avè trovu, allora li partini in canzoni. È un scarponi accuddatu si pò fà. A peci calda calda si pò lampà, è calzatu ch'eddu sarà, prighjuneru firmarà. È lestri lestri vanu à circà i mariti, è ci n'hè unu, più anzianu, chì dici: «Principiemu à misurà a so zampata.» È in quiddi tempi, strumenti par piglià i misuri, ùn ci n'hè. Allora, incù a mani sparta trà u ditu grossu è u mignulellu misura un palmu, dui palmi, trè palmi, è misura 6 di lungu è 3 di largu. I donni sceglini i più beddi peddi di cignali, chì seccani dipoi l'istati. I battini, i strufinani, i conciani, è ni fani un coghju u più beddu ch'eddu si sia mai vistu. Dopu tagliani, cosgini è appiccicani insemi i pezzi maiò, cù un linu forti è ancu crinu cavaddinu. Tutti insemi riescinu à fà un scarponu maravigliosu, stivalonu l'ani chjamatu. I femini vani à piglià a cera di i bugni per fà luccicà u coghju, è stani ori è ori à lustrà, à liscià sta calzatura tamantona chì luccica, chì pari oru. I masci eddi vani in a furesta è ricuttani assai caracutu da fà a peci. Ni empini una bedda paghjola, a lasciani trè ghjorni annant'à u focu, è buricani, è buricani, è aspettani. È quandu a pecia hè fatta, l'omi a lampani ind'u fondu di l'unicu stivalonu. Po, senza perda tempu, uni pochi di pastori, i più curaghjosi, s'ingutuppani ind'i piloni, pigliani parechji funi è, zitti zitti, partini ind'a notti. Partini in silenziu. Pigliani à l'insù, tagliendu à la corta, s'appiccianu drittu drittu, sinu à a punta, sinu à u Monti d'Oru. Ghjunti davanti à a grotta di u magu, senza fassi senta, sponini u stivaloni à l'intrata è si piattani daretu à i cantoni è aspettani. Quandu u magu si sveglia à u spuntà di u soli, è ch'eddu vedi stu scarponu maravigliosu, chì luccica chì pari oru, ùn hà cà una voglia, ficcà u so pedi drentu. Allegru è cuntentu s'arrizza in frombu è ci cozza a so zampa pilosa è si metti à mughjà, à briunà, da fani trimà tutti i monti è fani fughja tutti l'animali. Po si metti à zampittà, à spiccà i salti, par via di a peci chì li brusgia sottu u pedi. Ma più salta, più u so pedi stà appiccicatu. Allora, par scalzassi, cerca di metta u pedi à mezu à dui petri. Issa! Issa! Tira, tira à più pudè, ma ùn riesci cà à strappà i ciuffi di pelu ch'eddu t'hà annant'à i so ditoni di u pedi. Imbisgialitu da a stizza, arrabbiatu, cerca à supranà a muntagna è à rinfriscassi u pedi in u fiumu chì corri in ghjò in u vaddu. Ma cù un pedi scalzu è l'altru nò, inciampa, rotula è casca à mezu à i petri. Bon propiu à i pastori! Escini tutti insemi di i so piattatoghji è saltani in cresta à u magu, briunendu: Vittoria, vittoria, u magu hè nostru, u magu hè nostru! Po dopu u legani, l'impastughjeghjani, l'affasciani strintu, strintu cum'è un lonzu. È u magu hà di guaiu à ripiglià fiatu. I pastori eddi baddani è cantani: U magu hè prighjuneru, tralalalaleru, u magu ùn pò scappà, tralalalelulà. U magu hè prighjuneru, tralalalaleru, u magu ùn pò scappà, tralalalelulà. Tandu u magu prega, supplicheghja i pastori è dici: Lascetemi andà, chì eiu vi possu dà un sicretu maravigliosu, chì v'ampararà à fà un frumagliu frescu, savuritu è gustosu. Ma di u fondu di a so grotta a maga briona: Imbicilò, scemiò, sciuccò, ùn dà micca u nostru sicretu! Ma eddu credi chì i pastori sò strigoni. Allora, pà scappà, puru scaffa. È dici à i pastori chì a moglia hà pinsatu di mischià latti è seru. È u magu spiega cum'è a moglia faci scaldà tuttu pianamenti bè, senza fallu coce troppu, chì sì di nò incutalisci, è dici dinò, cosa mai vista, chì stu frumagliu si magna cù u zuccaru è ch'eddu si chjama brocciu. Arrabbiata è scuntenta di sente spivanà u so sicretu, a maga decidi d'andassini di Corsica. Si ni fughji cù i so ziteddi, ma ghjunta à u mari li veni a paura di lascià perda i so puteri in acqua salita. Allora si cambia in una petra tamantona è i so ziteddi i faci turnà petri grossi è strani. U magu hè libaru, ma i pastori li appiccicani à u coddu una tintinona. Pensani: cusì l'emi da senta vicinà. Ma cù ssa tintinona eddu diventa scemu. Allora un ghjornu ch'eddu batti u ventu, u magu si ni và à truvà a moglia è i figlioli. Quandu a maga u vedi, u fighjula è u cambia eddu dinò in una petra spavintosa. Longu u mari, quandu omu ci casca nantu, si ricunnoscini, chì si liticani par via di u sicretu datu à i pastori, tempi è tempi fà. Quandu? Nimu ùn la pudaria dì. Avà po chì tù cunnosci a fola di u brocciu, poi dì: hè parchì ch'eddu hè magicu chì u brocciu hè unicu è ch'eddu si pò magnà cù u sali è cù u zuccaru, è ch'eddu pò servi à fà fritelli, frittati, cannelloni, fiadoni è imbrucciati. Fola fuletta, dite a vostra chì a meia hè detta.